Mapang tajung asoshi kanga dang pelar. Tanü koba Watsü Mungdang ajanga ayongzüka silent protest ka sentong yangluogo. Iba sentong nükjidongji kechi atema ta sür bang, yangi koba asenoki Facebook nung anguogo, iba November ita tetenzüklen aotsürtem aser asen lenir Dr. AC Jamir, Padma Bhushan Dr. AC Jamir anema Patriotic Nagas ta asüba nung aotsür aser iba anema tenüng menük o tamajung zülua prokshiba osang ka anguogo. Iba den sendakba nung asenok Watsü Mungdang ya tezüluba nung osang ka ka nung agütsüogo aser lokti balala ajanga iba osang nung prokshiogo. Ajaki ibaji ngua litsü. Saka aser iba tezüluba nung takangba nungji shiba ajanga aser shiba telok ajanga iba ya inyak, ibaji tekeratiba nung bener arutsü osang agütsü. Saka tanü tashi kecha telangzüba ka mangu nung, Watsü Mungdangi tanabuba meraji, joko asenok ajaki sendeba, alima kin dang aser tongtibangsa asen lenirtem dang aser shirnoki iba ya inyak, iba dangji tejashi tokurem sayutsü aser iba anema tekeratiba nung action agitsü atema, Watsü Mungdangi iba sentong ya ayongzük, aser alima ajak dangi aotsür aliba jaka ajaki iba sentong amongtsü osang prokogo. Iba sentong ya tanü ya aotsür koba jaka nungsa lidir ajaki pei teka nung sü tanak mesütsü. Aser iba sü tanak mesübaji asenok aotsür tokurem tejashi sayutsü asoshi. Aser ajaki iba Mokokchungi marutetaka pei pei alidak jaka nung iba sentong ya ayongzüka amongtsü osang agütsüba. Iba osangji angashir lenungi aotsür aliba jakatem, Mokokchung district nung, yimtsüng balala nung, town balala nung, aser ano Kohima Dimapur nunga, aser ano India lima tesem balala, Bangalore nung, aser Delhi nung, aser ano yamaji Shillong nung, aser ano India tenüng wara Germany nunga item osang aotsürtem alidak item amongba osang angashiogo. Yangi Mokokchung nunga aotsürtem, telem balala nungi ajak sendeba, Watsü Mungdang office kima sendeper, iba indang osang aser iba inyakyim indang sentong tatsüka kir, aser tezüluba shiti ka governor dangi, shibai iba ya inyak tekeratiba nung ibaji ozüngi temerenshi talang agüjang ta tezüluba bener, aser DC office nung wagi, asenok Mokokchung Deputy Commissioner ajanga governor dangi shiti tezüluba ka agütsüogo. Watsü Mungdang nung sendeper yang nung jagi, Watsü Square nunga sendeper liasü, ajak külemi DC office-i wor, iba shitiji DC ket nung agütsüogo. Aser iba kasa copyji ano, asenoki asen Chief Minister, aser Deputy CM, aser ano Chief Secretary, aser Ao Legislator, aser ano yamaji, ano CND, CNWA, aser Dayu, Ao Senden, ta yamaji telok lokti balala dang, iba tezüluba shitiji agütsüogo, aser iba takangbaji, tekeratiba nung, asenoki ozüng aonertemi, shirnoki iba inyak, ibaji bener arutsü takangba lir, aotsür sarasadem timlaji, yaktadang ibaji mapa küma inyaktsü, iba timlaji lir.